Kibwe gi wuodi gweno. Story me kigana me Athieno Gertrude mondiko kanyachiel kodi Wiehan de Jager. Chango nitie hongo ma oyido ogwang'e je jobedo kanyachiel paka mere. Ndir achiel to joyere bedo i romo ni joyeri kere. Wuodi gweno omito ni obedi kere, to tuodo ri wadi owacho rijo ni, "Kokoriro mobokere manitie i wiyani me obedo mach. Wikiri wigeyi kokoriro manitie i wiyan." Ogwang'e joyeyo gima wuodi gweno owacho, to jodimo wuodi gweno bedo kere pajo. Ogwang'e jobedo gi geno ni mach pa wuodi gweno oyido lekonyo jo i ndir ma piny ng'ich. To bedo ndir achiel ma koth ochwe, to koth ochwe, to piny ong'ich. Kisi gimoro oyido dhiek aka ng'ich. "Wanunwang' kune mach ma wanu oyi aka kwong' wan obedie malieth?" Meno afwoyo penjo ogwang'e wadi. Ong'er to dwoko ni, "Wanyalo kwanyo mach kwong' kokoriro ma wi wuodi gweno." To ong'er medo wacho ni, "Wuodi gweno obedo kere mawan rupiri go nitie gi mach i wiye." Ogwang'e joyere gi ong'er. Jooro kibwe kidho omo mach bothi wuodi gweno. Kibwe onwang'o wuodi gweno nindo motho atha, to kwanyo akwanya mach ma kupenjo kada wuodi gweno. Kibwe ochoko lum mothwo, to ketho lum chiegin gi kokoriro manitie i wi wuodi gweno. Ongoye gimotimere, lum kumako kada mach. Wuodi gweno ochew, to kibwe koko ni, "Wamito mach same won." To wuodi gweno konyalo miyo kibwe mach. Kibwe to mako nge. Ogik bothi ogwang'e mooro go. To wacho rijo gir adieri ma mako kwong' kokoriro manitie i wi wuodi gweno. Wuok ndirino, to ongoye nyatoro madoko oluoro wuodi gweno. Aka kibwe nyo chamo achama wuoti gwendi kiri gi joodi go. Me story pa kibwe gi wuodi gweno. Vincent Afeku, author. Translation Athieno Gertrude kod Owino Ogot, illustration Wiehan de Jager, language Dhopadhola, level first paragraphs. Copyright African Storybook Initiative 2015. Creative Commons Attribution 4.0. Source www.africanstorybook.org. Adong paka Diwash 256 original. Diwash 256.